Kang nené madan wewidangan Gunung Kawi. Oh, manut kadi mabeseni bawing mati. Tongos bapané padukuhan, bapané madan Dukuh Ampel Gading. Ampel Gading. Bapa ya, bapa. Mai bagus. Iya, Pak. Atur nang mai bagus. Né Madé nyén? Madé Mudita. Madé Mudita. Lénan tekén ento ada buin nyén? Nyama anak, tiang anggo timpal. Anggo timpal. Tiang mapisaga, mapisaga sareng Madé. Nah. Nah, yén dia muncul né, ada nyén bekelinga. Barang yén apa kapining bapa. Niki wénten sampai gro tidak. Lo, lo, tulung, lo. Ini dia Mameling. Madan Madé Mudita. Patut, patut. Bapan jenenga nyén? Ampun, idang. Nah, Pan Mudita kénten tiang yén lali sik Madéné, Pan Mudita kénten tiang. Sing orahina ipidan adané, sing orahina. Sing orahina. Sing bani nakonang adan-adan anak tua ipidan. Tulah nyen, tulah, tulah. Ten dados. Ning ya pianak ya né. I Madé Kerti. Né mula bapa ipidan. Cening, cening. Bapa nampih. Gisi, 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 gisi. Bapa nampih. Bapa dulu. Loh, gisi, gisi. Nyamané, nyamané, nyamané. Nyamané kan nyamané. Pa. Anu, kan nyamané. Di subané bapa né. Dengeli. Punyané beli Madé Mudi. Ada, ada rahasia. Uling Mameling. Pasti ada rahasia. Tur malih di subané nyihnayang bungkung buka kéné. Dong ngudiang dadi bapa malénan sebeng. Carana kasedihan dadi bapa pelengan buka jani, Pa. Nggih, bapan jenenga ya Madé Kerti suba ilang. Ampun. Kéné, Pa. Kéné di penjah. Agan kéné, Pa. Lahang bayuné. Ingat, ingat, ingat. Lahang bayuné. Ingat-ingat ragan. Tegtegang ragan bapané, tegtegang bayu. Tiang, Bapa. Luh Kusuma Sari. Tiang, Bapa. Cening Mudita. Cening sujatiné manyama adi sép awai. Oh. Manyama. Sanda. Oh, bener, bener. Oh. Bapané kudu bapané manyama. Né té dadiné tiang ngajak i beli Madé Mudita tuah mamisan kéto, Bapa. Unduké kéné. Ipidan bapa nak masih hidup bapané ditu di Mameling. Nggih. Ngelah bapa adi abesik né madan I Madé Kerti. Bapa suba makurenan ngelah pianak. Muani. Nggih. Dugasé ento meh suba mara matuwuh tuah a tiban. Adin bapané Madé Kerti masih suba ngelah somah, ngelah pianak luh abesik. Nggih. Matuwuh apa adané kirang langkung ban bapa ngrasang. Nggih. Dados abulan. Nggih. Ditu bapa polih pawisik, apang bapa nangun wanaprasta. Bapa madukuhan. Mapan sing dadi tambakin pawisiké né kapining bapa ditu. Nggih. Bapa mapaurahan kapining adin bapa. Nggih. Lian kénkén kenehné adin bapané Madé Kerti. Nggih. Cutet pianak bapané né muani, ia nagih nganggon pianak. Ajaka di désa, pianak iané luh totonan mara matuwuh abulan serahanga kapining. Nggih. Dadiné sujatiné tiang masilur ngadané nak alit kantun durung ngencan, ya, ta? Nah, ento lah unduké dugasé 30 tiban né liwat. Wah. Bapa, disubané tiang ningeh tutur bapané buka kéto. Dadi kaselengagan saja tiang, Bapa. Sadéné tiang né tusing ja pianak bapané ban bapa ngrupaka, Bapa. Duh, selantangan. Pianak bapa ban ngrupaka, nggih, diapin sing pianak bapa ban ngrupaka, adin bapané tuah I Madé Kertiné. Kadén ajak bapa madananan bol kadén. Bapa, kéwala né sebetang tiang pelengan buka jani. Sing ja ulian nyén tiang bapané ngupakara. Yadiastun tiang tusing buah basang bapané. Nggih. Kéwala né sebetang tiang. Dong suba tiang tusing nawang kénkén warnan bapan tiangé, Bapa. Tiang sing maan nyakupang bakti kapining bapan tiangé. Né suba liwat, da to ingetang, cening. Mapan iraga dadi manusa, makejang ajak mabekel mati. Maluan, yadian durian. Jani pamekasné sing né di arep tolih. Mumpung Ida Sang Hyang Parama Kawi suéca kapining bapa, kapining cening, cening. Nggih. Prasida katemu dini, nggih, jani uli dini. Buat pamekasné. Yén keneh-kenehang tiang, nyén sing kangen di tamengan jani basuling seni. Oké, dong nénék situ. Tiang masih sempat kenal. Jadi marah ya, nyak? Kéto masih bapa. Mara tatas. Yén amuné kadén rasa gedé piasan bapané kéto masih mémé. Mupu kira tiang kanti bajang buka jani. Apa men bakal anggon tiang wales sang mémé, Bapa? Sing sandang, Ning, sing sandang to raosang. Raosang kéto lantangan dadi raos kaitungan, Ning. Ya majalan. Apa ya tuh Ida Sang Hyang Parama Kawi, sinah Ida lakar ngenikin. Nah, jani kéné. Yan né raosang kar lantang. Nggih. Nyanan di padukuhan ditu ben maraos-raosan. Nggih. Pidan nggih, tiang ampun dot kén kopi niki. Pidan. Aduh, bo majalan. Maro, Bang, genep. Sidek, anu. Nggih. Ya. Nggih, pidan ci bo majalan né. Nggih. Uli joh majalan? Kudang méter kadén kén wénten. Lén pidan, lén pidan. Yang lain. Oh. Aku buin kéto. Sinah ya belin ceningé. Dedarné suba tuang. Jani kemu ajak ka perantenan. Nah. Aduh, ditu marepan. Lah kasih dia main bonyong. Nah, jadi ini, Pak. Ini suba. Jani nongos. Bagus. Bapa kar ka pamerajan. Matur apa adané parama suksma ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Prasida kecunduk. Ketemu kapin pianak, nggih, pianak. Mulian bojong rana. Lho. Tunas icang galah didian, pang magelong yang nu idup. Mara kawak wilayahné. Riwayat. Nggih. Wilayah. Wéh, mai, mai. Surat, ayo. Ya. Jalan jani simpang. Jadi, cara nak baris berbaris, oh. Pawai. Cara nak pawai, oh. Dong, masih asal musik. Ayo. Oke. Oke. Aéng gesné. Nyén kadén gemelang to. Nyén kok, do lawang. Lah, mudah-mudahan sih semua ngesan, ha? Miagan. Mesti yang miagan masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya gedé. Bangké pinang, bangké jelema. Pérak lengeh. Pétruk ada mati, sing nyak harus ngelah inisiatif. Pétruk sing nyak mati, Pérak mati. Cang mati. Cang dari orang-orang dalam itu. Mara cai tua dia. Jap panci cai banci pang éngal mati. Ha? Gambaran mana, Pi? Yén juang beneh né, di suba né omongin, jani cai ajak gelah, ajak beneh. Iya. Beneh né. Dah, ajak kali nunggu kawan, ajak, kan? Ajak liang, kan, keneh ké? Jam bisi ring kéné, ring kéto. Iya, belajar. Kéngkén carané. Pang nyak liang. Da ngaé uyut, da ngaé biota. Puniki kanggo. Lah. Hah? Adi ka aku kéngkén. Genep kan, ini, sepoloné, nah. Kanggo geranya muli babakan. Rama sing dadi muka raja, oh. Mangku, mangku. Pusing. Mangku. Maaf ya, Pak Mangku. Yén sing da. Cai mula uli cerik. Ngempu sat maka beneh. Jep né kepelek dasé kangin makauh nah. Da dah ka beneh ké, da nah. To munyi to, bo munyi to. Kéné nak beneh né. Yén bo cara munyin beneh ajak Pétruk mara, gaé liang, gaé keneh apang nyak bagia pang nyak luung, makelo bo idup. Oh. Dah kenyem mangkin bo. Kalau gelem sangat kenyang, ah, dah makenyem bo. Nyak, makelo di balé né, oyong. Misalné ngigel drama, pemain dramané bedak, dadi ngalih yéh ke belakang. Kat né, ya, kamu. Bedak, sang bedak. Bedak, oh, kolam sendiri, udah. Dadi, dadi. Oh, nah. Kéné ya, beneh né, cai ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk beneh bang jani, kéngkén beneh né. Nah. Ibur. Sing makan. Alih pang liang keneh beneh né. Bedikin ngaé uyut, bedikin ngaé masalah. Nah, tu, banyak, bah. Aman, tentram, damai bumi Bali ni. Cai Perak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Janganlah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Apa syarat Anda? Oke, saya terima. Nah, tu pang keto, bah. Ya, tuni ki ngomong keto ni puang, macam ngap. Kali, kali. Eh, kan makanya. Yen mula batin kini ken murid makin bener. Nggih. Jani kene, ibur benya jani. Gampang. Hari malam Minggu, ada dua malam Minggu. Untuk libur gampang. Besok kan Minggu libur. Eh, ngibur, ngibur, libur, ngibur. Ngibur tau aja. Malam Minggu kan. Anu kan? Gending-gending tau. Megending, megending. Bener. Banyak liang, kedah kan tau. Gampang. Nah, nah, nah. Lu tegarin. Malam Minggu, malam Minggu. Adi jangan ada skater, adi. Bisa sing megending, Di. Wah, ngawag kan. Ni lawan. Kadang sing bisa penyanyi. Beleng, penyanyi. Ini Agus Wirata. Nyen muroka. Wirata, Wirata. Hah? Wirata. Nah, yang penting kan bong orang. Wirata tu nak atmo tu orang ji. Ane megending Buleleng, eh? Lembut saja, aja bisa sih megending nih. Beh. Tegarang-tegarang ya nih. Malam Minggu, malam yang Sing keto. Sing mat? Kene. Oh, pergi ke kal kele-kele. Nah, sing keto, sing gending malam Minggu. Kal, ya. Oh, kene. Sing ngaji dua gen kawan sih, oke, oke, megending. Oke, sih bisa sih. Siap, siap. Megending. Malam Minggu. Wah, gending. Malam Minggu gending, kan. Oh, malam Minggu. Ah, oke, jejak malam. Malam Minggu, malam yang panjang. Nah, tu, betul, betul. Tu mara megending, tu mara megending. Kawan. Malam Minggu, malam yang panjang. Ah, tu, bo. Tu, kan, tawang. Nah, mungkin ini tawang untuk yang tawang. Nah, jadi kene, nah. Cai dadi Dadab, Petruk dadi Perak. Yen ci sing bisa, tinggalin iban ci. Da ci ngugul-ngugul. Oh, ngedan. Nah, yen be bisa, sangat teng dadi, Bu. Oke, satu, dua, tiga. Nah, tiga. Ngat. Malam minggu, malam yang panjang, buat hajat, hajat pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Weh. Tekadan budaya ni, suba daya ni. Mosing ci bisa. Nak bener nu inget, inget tadi pidan nak keto nak. Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Keto nak jak. Ye, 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 ye. Awak jejak Gatot Subroto. Orang tinggal di mana? Hei. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia berpacaran. Singkatan kata, senang kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Mati onyangan meluap laut. Tsunami. Jak sajan mekita jak nguap rasa bungutne. Belore dia sing bisa bener tengilang ibu, eh. Ruk, Ruk, baang cang mabalih kana. Karena pas ada lagu ni cang mara lekad. Oh, tuh, tuh. Kita merasa ya sing bisa tengilang ibu ni. Oh. Mabalih kita lagi. Kau pelih ni kau. Juga sudah ada lagu ni lekad dah ibu. Apa lekad dah ibu ni? Pisan, adi sing gaé nak kan. Kan cari lah panak keto. Iya, aja kangguang iban. Kangguang iban. Waduh, ya. Ya, sing aku ini lagi panak. Iya, panak siapa? Iya, Bu. Rombak. Penonton sareng sami. Titiang sampun madué waris seniman drama gong, satu-satunya anak titiang nomor 2 Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali, kénten pangaptiné. Tuh. Wéh, lima wéh. Oh, iya, Bang. Genit. Éh, amang genit duri apa duri? Di depan lah, ada kaméra liu. Tapi tukang kamérané genit di né ada di né kasar. Tukang kaméra belum. Yang pesan jelema, éh. Lanjut, ya. Lanjut, jadi ini. Jatuh cinta Ayu ta. Jatuh cinta Ayu ta. Tanggal 1 Ayu tu. Tuan Haji Ayu ji. Cina bolong Ayu long, longan semat Ayu mat, matu sero Ayu ro, rokok kretek Ayu tek, tekor bubuk Ayu bo, bubuk Ayu. Gék, né nénnénan bungutné. Sajan pesan, adi kémola kuang genné belogné. Ngantun jeb, inggih, Ratu. Ampunang kénten, napi bapan tiangé kéné, Mas? Akuin sing bapané. Oh, nah, ia sing ngakuin sing panak, ah. Oh, kénten. Kan? Nah, gini, gini. Si bujang enggak. Iya, dadi ban kenehang jak makita sing. Nyanyuk dah sing. Dah magenep ada. Misi ngejer lah, sing ngejer-ngejer batis dia. Né nang suicu né, né banyak hidup. Makelo ayané kapelengan. Wéh. Ada. Tuh, makelo dipeleng. Né tunasin icang rayunan, siap ajengan. Nyén kal ngamah, ngamah bener. Ngamah. Sai-sai. Apa sing ngejo makelo ngamah-ngamah? Mlet, bisa ngol. Kerjaan ini, ayam geprek. Mana capcay. Ayam geprek capcay. Mén pés bong lah. Sing bener ké banci pipés né, dia jangan lepés. Sing bener ngomong dia lepés. Si mondo cai bos ai. Bangun, bangun. Orahang jani. Yang bawa ada dah tegak ai boy boy sing ngidang bangun. Yang kan. Kénkén bentuknya nama arak kan. Ya, yang kan ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh nggak tuh? Sing. Bang sing yang mak, saya betul gitu. Saya numpal ka amah né, itu. Ada deh budaya tolong to. Budaya. Yang arak, kan to anak bas. Minum arak to. Ah, bas. Tapi pati punyah. Mara minum liu. Sing jangan, oh, makanya orang yang punyah. Punyah, cuma jalan masih ngidang. Mata pengeng kan. Yang masalah tapi orang ukuran. Jadi gini nah. Enggak jalan kan. Pakai pun api makanya. Kéné jani ban. Yén keneh-kenehang bena sing éda. Betul. Yén alé mula kawirian keneh, kawirian. Unduk dini di kasugihan. Kasugihan bes sing Karang Buncing, nyanan sing kalah. Sing ada nyanan padéh dini di Karang Buncing. Kéwala ada di sebeteng bena. Wadah, napi lo? Né jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Oh. Kéwala bena sing bisa bena kal ngalengkara, ngalemesin nak luh. Mapan keneh jang suba sugih dogén, ngungkulin keneh benané. Angké apa napi? Jani kéné ban. Nggih. Pang élah, pang sing ngalemesin nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggo ring bén. Jak alo. Jani aji kal anu guru ko tagihin jani. Guru, nah. Makanya kéné. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, pang nak luh ngalih nak luh sing bisa ngrawat. Éh, dong alih pangasih, mén pangasrén. Menapa? Aran semara sing. Menapa? Acan tepuk, rayu, kalau tidak perkosa. Hei, da, da memperkosa, hah? Nguruk alé mengkalik kéto. Oh, kéto? Bogolan asing kan? Oh, kéto? Nggih, maksud ampun napi, yo? Ai, jani alih biang bena. Oh, bena. Ah, alih biang bena malu. Nggih. Ajak mapitungan malu, yén bes sarat, biang lu, bena kal ngrawat. Oh, kéto, nggih. Nah, jalan-jalan ajak bena-bena. Nggih. Jadi, oh, waduh, beli